Azul fell-awen ayetma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Tanemmirt-nwen d tameqqrant s umata imi ɣ-d-tettakem afud i wakken ara nkemmel deg leqdic-agi. Ad d-rnuɣ tanemmirt tameqqrant f ddemma weltma-tneɣ Kahina seg tmurt n Legniz, i ɣ-d-ihdan i tikkelt tis snat yiwen n Super Thanks n 50 pounds. Iɛjeb-iyi wawal-is nezzeh deg lkumantir, imi d-tenna d nekkni kan ara iḥerzen tutlayt-nneɣ d yidles-nneɣ, d nekkni daɣen ara ten-isnegren ma ur ten-neḥriz ara. Ihi, deg tmucuha i d-nettawi akka, nettagem-d deg-sent lemɛani d lefhama d tterbiya, akken daɣen i nḥerrez yes-sent tutlayt-nneɣ d yidles-nneɣ, s wakka i mazal tedder tmaziɣt d teqbaylit ar ass-a, ladɣa imawlan-nneɣ d lejdud-nneɣ s useqdec n tutlayt tamaziɣt taqbaylit s wacu i tedder ar ass-a, ḥerzen-tent s wayen i d-ttawin d timucuha, d tamedyazt, isefra, inzan, lǧil yettaǧǧa-ten i lǧil, almi ten-d-nufa nekkni tura. Ihi, ula d nekkni mazal-aɣ ad nkemmel deg leqdic-agi ur nḥebbes ara da, ma yebɣa uḥnin. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen tura, ayyaw ɣer tmacahut n wass-agi. Tamacahut n umeddakel. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d, qqaren deg zik a zzman, deg yiwet n tmurt i yeɛmer umdan, tella yiwet n twacult deg tlata yid-sen kan, argaz d tmeṭṭut-is akked mmi-tsen awḥid, ala winna i d-sɛan. Dɣa bedden ɣur-s, gerrzen-as tterbiya, sseknen-as akk ayen yelhan, nɛettaben f tterbiya-ines ussan d wuṭan, armi d-yimɣur d argaz, i zzwaǧ-is yewweḍ-d lawan. Ihi acḥal ay ssutren imawlan-is, lemmi s-d-ufan yelli-s n twacult yelhan, ad s-ɛlen axxam i mmi-tsen, ad faken fell-asen iɣeblan. Dɣa taqcict ay izedduɣen akka, ufan-tt-id deg twacult-is i ttilin i yemma-s. Ihi temmug tmeɣra akken iwata, iččur-d uxxam d lfuruḥ, sɛeddan-d ussan d iseɛdiyen, yezha lxaṭer-nsen. D acu kan, mi ɛeddan kra n wussan f tmeɣra-nni, tbeddu tettfaka taḍsa yewlan, d tin i yeffren tidet tura tettban. Tislit-nni tekkat-itt d iḍes alma yeqqelqel wazal, ur tettekkar ara s-tefk afus lemɛawen i temɣart-is deg leqdic n wexxam. D tamɣart-nni i yeddmen kra yellan, amzun ur s-tezwiǧ ara i mmi-s. Tettekkar-d zik zik, tberrez axxam, tessewjad-d imečči, tesfiqil daɣen i lmal, tettak-as ad yečč ad isew, ternu tettawi-d isɣaren i userɣi, tettawem-d aman deg tala, ur teǧǧi leqdic n wexxam, ur teǧǧi win n berra. Ma d tislit-nni, dima zdaxel n texxamt-is tendel tawwurt. Ur tetteffeɣ ara alma teffeɣ-d ad tečč neɣ ma teḥwaǧ iman-is, ssin akin ad tuɣal arma d usu. Tamɣart-nni meskint iččur wul-is ifeqqes, d lmuḥal ad tessiwel neɣ ad tcetki i mmi-s, tettarra-tent kan ɣer daxel. Imi teṭṭaleɣ wudem n mmi-s kan tḥemmel-it, ur s-tbudd ara s-tesluɣ ussan-is s ucetki d lexṣum. Ihi teṭṭef imi-s kan teṣber, tettraǧu tessaram ad d-yas wass ad tt-id-iqqes teslit-a wul-is, ad tessexdem allaɣ-is ad tuɣal ɣer ubrid. Lameɛna awah, simal yettɛeddayen wussan d wuṭan i tjebbed iman-is f yemɣaren-is, tekna iman-is amzun nettat d urgaz-is kan i yettilin deg uxxam. Ma d argaz-is meskin yečča-t uxeddim. Deg mi ara yeffeɣ deg tiṭ n ṣṣbeḥ d amekraz ɣer lexla, ur d-ittuɣal ara alma yeɣli yiṭij, ur yeẓri d acu i yeḍran deg uxxam. Armi d yiwen wass deg wussan n ssuq, amɣar-nni akken i yuɣ tanumi, iruḥ ɣer ssuq yewwi-d lqeṭyan, yerna yuɣ-d aqerruy, buzelluf. Iqqim cwiṭ ad isgunfu, ssin akken yeffeɣ ɣer tejmaɛt. Ma d tamɣart-nni tekker ad teqdec ad tessewjed lfaṭur. Imi teẓra d azal iḥzeq-itt-id lweqt, buzelluf yuḥdaǧ leqdic nettat ur tessekfa ara iman-is, truja truja ad teffeɣ teslit-is ad s-tefk afus lemɛawna ur teffiɣ ara. Tɛeddi imir tessawel-as teɣra-yas i teslit-is, teɣra abrid, sin iberdan, tlata, awah, am win issawalen i lḥiṭ. Tekker imir tesṭebṭeb-as ɣer tewwurt n texxamt-is, s wamek imir i teffeɣ lalla, teldi-d tawwurt tessejbad akken tettmiẓẓiḍ tettfay. Nis, ur yi-teǧǧim ara ad ṭṭseɣ, ɛni d acu i yeḍran akka-yi? Terra-yas temɣart-is. Nis, d lxir a yelli, ini-aɣ-d kemm d acu i kem-yuɣen imi teqqimeḍ ar tura? Terra-yas-d teslit-is, tenna-yas d yir targit ay urgaɣ. Terna testeqsa-tt-id temɣart-is. Nis, ad tt-issufeɣ Rebbi ɣer lxir, d acu-tt targit ay turgaḍ akka? Tɛawed tmaẓẓed tettfay, tewwet-itt-id s wawal d uqbir. Tenna-yas urgaɣ kra n warrac, refden-kem-d f nnɛac, wwin-kem ɣer temṭent, ǧǧan-kem din wi ara kem-iselken ulac. Tamɣart-nni imir meskint am win i tt-iwten s ujenwi, tenneqleb seg-s ddunit ur tt-tewwit ara. Lameɛna meskint teṭṭef kan imi-s, ur teẓri d acu ara texdem. Terra-tt daɣen ɣer wul-is, teffer zzɛaf-is, tuɣal-d ɣer leqdic-is. Aruḥ, tɛedda kra n teswiɛt kan akka, ataya daɣen yuɣal-d umɣar-is deg tejmaɛt. Ikka-d kan tawwurt ikcem-d axxam, yufa-d tamɣart-is tqeddec iman-is, yewhem. Yenna-as acimi ur s-teɣriḍ ara i teslit-im am tefk afus? Tinna teffer asḥanzu-ines, tesɛerq-itt. Tenna-yas, ur bɣiɣ ara kan ad tt-cewwleɣ. Wa d ayen fessusen, zemreɣ ad t-id-xedmeɣ iman-iw. Amɣar-nni ur s-yeɛjib ara lḥal. Awah, ur d-iwwi ara akka ad tqeddceḍ iman-im. Nekk i ttɣileɣ ad kent-id-afeɣ tɛellemt taqerruyt ɣer tqerruyt, ta tettɛawan ta, ta tettak afus i ta s taḍsa n ccraḥa, akka yettmaga wexxam. Iɛedda yeɣra-yas i teslit-is abrid, sin iberdan, tlata iberdan, ur s-terri ara. Argaz yebda-t-id zzɛaf. Yenna-yas i temɣart-is ruḥ tura ɣer-as-d ad teffeɣ. Tamɣart-nni tesseɛraq-as-tt kan i umɣar-is, tesdaray tislit-is. Amɣar-nni, lammi yeẓra tislit-is, dayen bezzaf ffɣen iṭarren-is deg ccwari, ikker izdi lqedd-is ad s-isṭebṭeb ɣer tewwurt. Tamɣart-nni teṭṭef-it-id, teqqar-as xzu cciṭan, mulac ad timɣur taluft. Winna yegzem awal-is, ulac tuɣalin ɣer deffir. Iruḥ imir iwet-as deg tewwurt, isṭebṭeb, isṭebṭeb, ruḥ, ruḥ, bac teffeɣ-d teldi-d tawwurt. Akken daɣen i s-texdem i temɣart-is, i s-texdem i umɣar-is. Tettmiẓẓit, tettfay tkemmez allen-is. Tenṭeq tessawel-d, tenna-yas d acu i yeḍran akka daɣen? Yenna-yas umɣar-is a yelli d kemm ara ɣ-d-yinin d acu i yeḍran akka, acimi ur tetteffɣeḍ ara? D acu i kem-yuɣen? Tislit-is terra-yas-d, tenna-yas tusa-yi-d yir targit ur staḥlaɣ ara. Yenna-yas umɣar-is d acu-tt targit a yelli? Ḥku-yaɣ-tt-id, ad tt-issufeɣ Rebbi ɣer lxir ncallah. Tin daɣen tettmiẓẓit tettfay amzun mazal iɣleb-itt nuddam, terra-yas-d daɣen s kra n lehdur d uqbiren, yuza-d Rebbi udem-is ur tettneḥcam ara. Nni-as walaɣ-k-id deg targit amzun deg ṣṣifa yebka. Ddmen-k-id rebɛa yemdanen tthuzzun-k akka wala akka, armi d-wwḍen ɣer tjebbant gran-k deg uẓekka, ǧǧan-k din rewlen yal yiwen ansa yekka. Amɣar-nni mi yesla daɣen i lehdur-nni kan yenneqlab wudem-is, tban-as-d ddunit d taberkant gar wallen-is. D netta i yenneḥcamen, ur iḥṣer akk ad s-tini teslit-is lehdur am wiyi. Xersum yessusem kan, yegguma ad d-yini, yugad tafḍiḥt. Lameɛna tamɣart-is tfaq-as, teẓra yella d acu i s-d-yenna, teṭṭef deg-s lammi s-d-isqer yenna-d tidet, tɛawed-as-d ula d nettat daɣen deg tama-s d acu i s-d-tenna. Ihi, lammi mseɛlamen, mcawaren, msefhamen ad ffren f mmi-tsen ur s-d-ttɛawaden ara ayen iḍran. Armi d tameddit maḍi, yuɣal-d mmi-tsen deg lexla, dduklen-d ad ččen imensi i s rebɛa. Mmi-tsen irra lwelha i imawlan-is, iwala-ten amek ay sḥanzun, amek ay ssaẓin tileqqimin n wučči deg imawen-nsen, dinna i yefhem yella kra yeffren fell-as. Ihi iruja alammi yufa tagnit, ijbed-d baba-s iman-is yesteqsa-t-id. Nni-as a baba, yella kra i yeḍran teffrem fell-i ur yi-d-tennim ara. Tura ilaq ad yi-tt-id-tiniḍ. Baba-s yegguma, yugi ad s-d-yini. Iqqar-as kan acemma ur yelli a mmi, ur ttqelliq ara iman-ik. Lameɛna mmi-s yessugget-itt s baba-s, ur s-iṭaxer ara alammi s-d-yenna s wamek i yeẓra ansa tekka tiyita. Irra imir ssin ssin ɣer yemma-s, nni-as a yemma efk-id kra n uksum d kra n weɣrum. Yemma-s tefka-yas-ten-d mebla ma testeqsa-t i wacu-ten, winna yessemtuttel-iten deg lkaɣeḍ yewwi-ten-d ɣer texxamt-is. Xersum imeslay akka cwiṭ yid-s, yenna-yas imir heyyi-d iman-im, sewjed-d iman-im ad kem-awiɣ axxam baba-m. Tin din din tefhem illa kra. Tegguma, tenna-yas d acu ara xedmeɣ deg uxxam baba? Drus ayagi mi d-ddiɣ, mazal ɛad ur ncedhaɣ ara. Winna yebɣa am akken ad iqejjem zzi-s, nni-as aw, tella tmeṭṭut ur nettcedha ara ad tiweḍ imawlan-is? Teqqel imir tmeṭṭut-nni tesseɛraq-itt, nni-as argaz uṭneɣ, sḥulfaɣ iqerḥ-iyi uqerruy-iw. Argaz-nni iɛzem-d ad iɛeddi wawal-is. Tekker imir telsa-d ṣṣebbaṭ-is tesbur-d f uqerruy-is, ṭṭfen abrid-nsen ɣer uxxam baba-s. Armi wwḍen kkan-asen tawwurt, aṭeggal-is ifreḥ s yes-sen, iqubel-iten-d akken iwata s taḍsa n ccraḥa. Isli-nni iger aqelmun n ubernus-is neɣ ubidi-ines, yeddem-as-d aksum-nni d weɣrum-nni s-tefka akken yemma-s yerra-ten deg lkaɣeḍ, ifka-yas-ten i uṭeggal-is. Ur yebɣi ara ad ikcem s ifassen-is d ilmawen. Ihi icekkeṛ-it uṭeggal-is, qqimen-d imir ad sehṛen. Xersum iččur-d wexxam, aṭeggal, taṭeggalt, taytmatin, aytmaten, dduklen-d akk at wexxam s wulawen yeṣfan d wawal aẓidan. Ihi tewqeɛ-itt taḍsa n ccraḥa, wa yessawal-d ssa, wa ssa, ma d inebgi-nni yettraǧa ad tt-id-teṭṭer tegnit, ad tt-ifares ad d-yini ayen ibɣa. Armi tt-id-teṭṭer imir yenna-d. Inna-yas a wi wen-iḥkan ay at wexxam. Ass-a qqimeɣ d umeddakel-iw, yeḥka-yi-d d acu i yeḍran yid-s netta akked tmeṭṭut-is. Iḥka-yasen-d imir d acu i texdem tmeṭṭut-is netta, irra-tt-id f umeddakel-is am akken d netta i s-tt-id-iḥkan. At wexxam-nni imir fkan-d akk tameẓẓuɣt, sbijjiwen-d merra ɣur-s, ttṣenniten-d d acu i d-iqqar. Akken i d-ibda s kra n cwiṭ kan, tameṭṭut-is tefhem iman-is, tekkat imir amek ara tesseɛreq-itt. Nuba s-tini ttnuddumeɣ, nuba s-tini bezzaf ay nɛeṭṭel, ilaq ad nuɣal axxam-nneɣ, nuba s-tini ttwaqerḥeɣ. Imawlan-is ur tt-ǧǧin ara, bɣan ad kemmlen ad ṣennten i tedyant-a n umeddakel-is. Xersum yeḥka-yasen-d tadyant n tmeṭṭut-is seg tazwara alma d taggara, yuder-asen-d kra yellan ur yeǧǧi acemma. Ladɣa aṭeggal-nni-ines iṣennet-d nezzeh i tedyant-nni, yekcem deg tmacahut-nni lammi yezɛef deg umkan n wergaz-nni. Inna-yas tayi d yir tameṭṭut, tban ur tt-rebban ara imawlan-is. Tayi d ccmata tayi. Ladɣa ibra-d i yimi-s irwa rregmat d uqejjem deg-s. Ma yella d taṭeggalt-is terwa ccekker deg yessi-s. Nni-as: "Lḥemdullah ya Ṛebbi, issi ffɣent-d d tumɛinin d tuḥricin, atentan ɛemṛent akk deg yexxamen-nsent, ur d-ffiɣent ara am temcumt ay ɣef acu i d-teḥkiḍ akka a mmi." Ihi lammi tekfa tmacahut-is, ifuk-d awal-is, isteqsa-d imir aṭeggal-is. Nni-as: "D acu i tenniḍ a ɛemmi deg tmeṭṭut am tayi?" Aṭeggal-nni-ines irra-yas-d imir. Inna-yas: "D tameṭṭut tayi, tameṭṭut am tayi nɣa-tt ccreɛ, tḥerm-en tlata fi tlata, amer d tameṭṭut-iw ur sɛawdent ad qemcent wallen-is deg uxxam-iw, tayi ddwa-s anagar inebran." Ikker imir yerra-yas-d urgaz-nni, inna-yas: "Tameṭṭut ay ɣef acu i d-ḥkiɣ akka, d yelli-k. Ihi ula d nekk daɣ attan briɣ-as tlata fi tlata, wellah ur s-tɛawed ad tečč aɣrum deg uxxam-iw." Aṭeggal-nni-ines imir bedden-as waman, ɛerqen-as lehdur. Iqqel ur yumin ara, am netta, am tmeṭṭut-is akked warraw-is. Nnan-as akk d lekdeb, taqcict-nneɣ ur temmug ara am tay ɣef acu i teḥkiḍ akka-yi. Win imir igull-asen-d, inna-yasen: "Ma ur tuminem ara, attay teqcict-nwen zdat-wen, seqsit-tt." Armi smuqlen merra ɣer ɣur-s, ufan-tt tessusem, ur tenna awal. Tendem imir ndama d tameqqrant, tuzzel imir ɣer urgaz-is, tettḥellil-it s imeṭṭawen. Tenna-yas: "Ttxil-k suref-iyi, qil-iyi, deg wass-a d asawen ma ɛac ad s-ɛawdeɣ." Inṭeq urgaz-is yerra-yas-d, inna-yas: "Dayen tekfa, acemma ur d-yeggri. Uqbel ad m-bruɣ nekki, yebra-yam baba-m." Akka aytma yessetma, newweḍ-d ɣer taggara n la vidéo-yini. Ma yella kra i tfehmem deg-s, arum-aɣ-t-id deg les commentaires. Ur tettum ara kan ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s upartaji akked l'abonnement, neɣ d uttekki i yimaynuten. Timlilit yid-wen ɣer la vidéo d-iteddun, ma yebɣa uḥnin, ǧǧiɣ-awen lehna.